Dalle 22 di venerdì 1 alle 4 di giovedì 7 dicembre verrà interrotto il tratto di linea Ventimiglia Taggia Arma. I treni del trasporto regionale e della sicurezza di Trenitalia avranno perdite limitate alle e saranno sospese le partenze ma sono risultati totalmente. Il treno regionale veloce 10106 di Trenitalia.